Tabe, te kecamatan. Mai, yo, berkat de Mori. Lelo, lelo. Somba, Anak Raga. Selamat siang semuanya. Terima kasih. Mulai dari Bapak Bupati, tapi Mari kita Cumpe. Yo. Desa Golo, Paroki Nga Mese. Kapu hiang agu bantang cama lami ce'e, umat serani ce'e Paroki Narang. Ite, ite. Yo. Yo. Ai bisa nenggitu kole wa tuang Romo Pastor Paroki, nenggitu kole panitia, nenggitu kole Bapak Camat, umat serani, eta ngaso wa Rateku, wa cucu, ata pa'ang dite, eta nga Cumpe. Padir mai leso ho'o, wulang pitu kapu te palu. Padir mai leso ho'o, kudu rame cama-cama anak koe dite Pater Asizt. Ai hia ata poli tabis. Nenggitu tuang, putra Narang. Maka cama-cama, ai hia ata poli tabis. Poli pilih hia te kerja one uma de Mori. Jadi hoo ami, eta ngaso wa Rateku, ce'e Narang ho'o, ce'e Paroki Narang. Eta ngaso wa, inung wae, agu ka'eng wa letong, one wulang, tanggal 7 Agustus. Poli mai lami nggo'o, mau sina. Aku sebagai woe, Rantang manga apa-apa nenggitu tentang di Sempo, di Sema, di SSK, ce'e Narang. Rantang manga cumang dungka pala salang, cai dite. Olong meka dite, tuang camat, nenggitu kole anak koe dite, mau sina, iyo. Iyo, nenggitu, iyo. Iyo, iyo. Ite, ema, ata ngasang ema, kesa ata ngasang kesa, asa ata tu'ung, lonto leok ce'e Narang ho'o. Iyo. Nenggitu padir de ema ata caun paroki. Nenggitu padir de ema ata camat, pa'ang olo ngaung musi, nenggitu padir de kesa de tu'a golo. Woko mai kepok dite, wuku cuku de aku, asam kesa wae, sirak nai tuka, one golo, aku tabe ite. Ite, ata natas pau-pau. Ata lonto baro raja ce'e. Iyo. Lawang aku, ata lonto wilayah, nenggitu kole ata lonto wilayah stasi. Ata poli, Iyo. Eta seng tuang, wa seng koe. Rantang manga rantang babang aku, one mai hia. Nenggitu ami, lonto ce'e natas. Ite, ho'o tuak dite, poli kole. Maka langi agu ami. One nai, ulun takkan sama, ngasang anak dite Asizt Haryono dami. Rantang manga rantang babang, one mai hia. Ami eta tu'a wan koe, nenggitu kole one mai hia, cumang ngasang kae koe, rantang manga pala one salang, nenggitu one dungka, nenggitu kole one mai hia. Ce'e ngasang lite, mai ce'e mbaru, labar natas pe'ang. Poro neka manga ata caka, neka manga cumang dungka. Lite manga ca salang neka behas neho kena, neka koas neho leke. Ai hia, tiba sakramen anak dite Haryono dami. Kudu terus, ami, ite. Ite. Yo. Denge ite empo. Empo takilen, empo takicen. Meu ema, meu ase kae, meu ende tua, ata poli ali gurgari benta le Mori Dedek. Ole, mai ami, ndeke agu naka, ise anak eta mai Gendang Cumpe, Desa Golo, Paroki Beamese. Kudut rame raes cama ai poli tiba sakramen imamat. Empo sundeu, nggitu kole empo eta mai Gendang Cumpe. Le berkat meu, mangan Pater Asis tiba berkat de Morin. Kudut hia nganceng ciwal one uma de Morin. Raman ami empo, ema. Ai berangkat bertukar. La mori Gendang Cumpe, Desa Golo, Paroki Beamese. Empo, ema, ende, ase kae. Neka koe manga babang, neka manga bentang. Neka cumang dungka sise, neka pala calas. Pu'ung one mane ho'o, sampe du nia cemol, rame-rame ndeke agu naka empo anak dami, Pater Asis. Neka nunta tua, neka nong pora raci, one mai tiba laing si balso eta mai Gendang Cumpe, Desa Golo, Paroki Beo, Beamese. Hitu de reweng da, Mori, si balso eta mai Gendang Cumpe, Desa Golo, Paroki Beamese. Ole ema, porong henong meu sanggen ata poli benta le Mori. Ho'o limen se porong tagi gerak. One mai dami keriga neka koe manga cumang dungka pala sala. Neka koe manga babang agu bentang. Porong rame dia anak, yo, rame raes. Pertama lingkungan dami, rege semua lagi. Jadi ya, pertama kanan, poho. Nah, ya, sesuai dengan komite, ya. Ai buku tujuh seratus kata kira ni ase kesa, seluruh anak komite orang pesisir itu. Jalan salam batu batu tak boleh tewaga ai suami kolo. Khusus tutur dite anggar raja. Tapi kone bagian ase kesa di desa. Mana batu tutur tutur malam tadi dari one toko ata turung poli dite du saka. Toe cepet one Mbaru de ite, toe cepet one gereja de ite naka. Rangkat atas, one rangkat atas sebab aku kira ole sangge-sangge membaca satu agama ini caci. One caci porong, ite, toe mai sandi. Ya, toe bongkar. Mongkar tana, bisa-bisa ite. Ya, mongkar. Ite dengan ami, ami dengan ite. Cama-cama ite ranga ite beha, ite bisa sewa. Naka anak remo ite, anak dite agu ami, ata poli tiba sakramen imamat. Ole, kata cukup pagi. Ite, kok mereka bicara. Orang bicara ite. Arah ite kira-kira. Dari ketua, maka cuma jadi guna. Ite pala mata di pulu leso, ite pala di bumi. Itu, biarkan anak kita di pemerintah lawan. Bawa wase. Ya. Tersuang pada itu. Orang tua, dia betul lah, kalau kita kira tahu, anak kecil yang kena dari ya, mengalu di koin bawa, di pakai. Saat kita tidak di depan, kita tanah, kalau di bawah kita bersama, saya nggak bisa, terus kalau bicara situ dia baku, kita masuk. Iya, kita mana ada kopi deh. Iya. Kurang tadi, saya kalau pindah. Lagi ada doi, dua lima, ute, sanan, cempe. Dua lima, dua, ute. Terang, ute. Oh ya, vaksin. Ute. Tema penutupan. Ya, ada, tapi sakit tuh, Pak, kita sulit. Ada PS ya. Jadi ya, ada pulang, ada UTM. Iya. Ada kata itu lagi, sakit, ada sedikit-sedikit. Jadi, kita mau berapa nih, kita sekolah, cakap lagi. Dia masih bukan. Iya. Manis ya.